Boozhoo. Waagosh indigoo miinawaa migizi indoodem. Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Aabiding gii-ani-aakoziwag Anishinaabeg. Gaawiin ogii-ayaanziinaawaa mashkiki. Nashke. Tayaa! Gii-sanagad Anishinaabe obimaadiziwin. Gii-soogipon miinawaa gii-ishpagonagaa agwajiing. Gaawiin odaa-gii-mikanziinaawaa miikana. Gaawiin igaye daa-gii-pimosesiiwag epiichi-ishpagonagaag. “Giga-ishkwaa-ayaamin,” gii-ikido bezhig mindimooye. “Gidaa-naadimin mashkiki iwidi bakaan oodenaang.” “Onzaam zanagad ji-maada'adooyang miikana,” gii-nakwetaage bezhig akiwenzii. Ogii-maazhendaanaawaa gabe-dibik gaa-izhi-naanaagadawendamowaad. Ani-gigizhebaawagak idash, ogii-tibaadodaan obawaajigan bezhig oshkiniigikwe. “Ingii-pawaanaa zhiishiib,” gii-ikido. “Ogii-maada'adoon miikana bakaan oodenaang, inosed wagijayi'ii gooning omichizidaang.” “Gidaa-izhichigemin,” gii-ikido mindimooye. “Gaawiin gidayaanziimin michizidan,” ikido akiwenzii. “Gidaa-ozhitoomin daga,” nakwetaaged oshkiniigikwe. “Ahaaw, giin igo, kwezens,” gii-wiindamawaa. Howa! Mii iw gaa-izhichiged. Gabe-giizhig ogii-ozhitoonan michizidan ji-biizikang. Ani-gigizhebaawagak ogii-piizikaanan. Howa! Ogii-kashkitoon ji-bimosaadang miikana bakaan oodenaang. Ogii-naadin mashkiki miinawaa ogii-azhegiiwewidoon gaa-onjibaad ji-nanaandawi'aad wiijanishinaaben. “Aaniin ezhinikaadaman gimichizidan?” gii-kagwedwe aw mindimooye. “Aagimag ongow,” gii-nakwetaage. Mii gaa-ondinaad aagiman aw Anishinaabe. Mii iw.